Kadiri raja. Mapan kaya-kaya. Adnyan Sri. Ana wani datang. Lamakana. Sida ya tiki sira ratu. Angap aneng Kadiri raja. Mapan umenget sira. Mara para nini sisya iki, Lenda Lendi, Guyang Gandi, Waksirsa. Muang Mahisawadana. Mrangke, mrangke, tututi lampah. Sira sireng ratu. Dipraya angawe lepaku. Butayo. Aneng Kadiri raja. Mangkana juga kala, kala renung itu yang bertani juga. Wasa kali kala, yaksa yaksi. Buta kala dengen, pamala pamali. Babai, iki watek lah. Lalu kita masuk mareng enten ing pradesa Kadiri. Ata, are ranten, watek sisya makabehan. Mangke mucik sira ratu, aneng Kadiri raja. Lamakana sida manadi gering, aneng Kadiri raja.